Terus de kari. Co anak rona selalu terakhir ya, kau? Terakhir keta ya. Apa alasan? Tara terakhir hia, ai. Co tara harus selalu terakhir anak rona? Terakhir hia lite apa menteri ga. Ai anak rona me hia. Hia taus taan ngasang darap ngaji ga. Ngaji terakhir keta hitu ga. Hia keta latan darap, condar kolang. Papi diha. Papi de anak rona. Sehingga hitu lite ga raja lancung diha hitu tulis keta di buku. Coba lintong langsung anak. Le'e hitu. Boto mangas ngasang dapela le madi te ngasang anak lain. Lani puli pantil lamit, anak. Ite mingat ae ya naun katue, kop tombo, letang kamping sebora bapa agu ceki. Tiba le korban te ho kole ya tuak. Ca kole seni hio, one ita dak kole, Om Ben ka? Pada saat one mai ase kae hot tukang veva hio bo ka. Tukang veva. Kan makin hama hot cucu mai ata puli apa, puli pati gorik apa ngasang. Kut ata tudak ngeroting ngono gitu. Dia kata, "Co cara one mai hitu veva apa protokol apa?" Hitu keta. Ayo protokol ne bahasa Indonesia istilahnya. Contohn ne ho, aku mendi hitu ata ia ting tong ngaji tong barang ho. Hitu le raku teti kole ra. Tokyo barang. Iyo, hitu le raku seng ngaji. Bo widang ga kota, jage, penung cangke, wiwir cama. Lading aku mendi dite, wiwir watu tai. Mera lema. Ite mori kali ga. Wiwir nipis, luju mu'u, emas lemad. Lobo tu aku oke laku a tegi ne sapu dite ma, sapu daku ite. Ite mori gitu ya tanah na kua. Calon sapu. Hitu wis potong bo harga kut hiat, kut. Ya, kut tete. Ngaji, oh. Romo. Co dia, goen dia, balen sama. Balen kole liha ga, iyo. Le tombo dite. Manga kole liha lo ni hite hia ti. Oh. Curcu ase kae ho. Apa derajat beta mai aku. Ko ba mai aku, ko manga laseng hio lo mai pesing tombo. De minggu wata laseng hia pesing tombo. Tesi kole diha ya. Nah, tesi. Tesi ho'o maksud ngo ite ga boto manga roong a. Ado onga dungket pa uwa wiwir di hating. Hitu mangan kole. Da, sengaja. Bawa, bawa. Rawan di seka eho ite. Lani, hitu kiri te masa Melayu. Itu okeng kole boli kata apa hio. Contohn ne ho ite hio, okeng kole ite le, okeng kole one ata bana lite. Ngancing gitu, eh? Ngancing, sila cing, eh. Ai, co ku du me, tegi nabi tombo sio. Ai tombo agu ceng daat, agu apa? Tip tong di tio tong. Sumpah po di tio tong. Ata dian, ata daat, manga keta tau ngunik te pa un tombo. Sehingga liha kole nggo oba lende mea. Ata laseng tu abong ka, tiau, tete. Anak, le'e hitu. Boto mangas ngasang dapela le madi te ngasang anak lain. Lani puli pantil lamit, anak. Ite mingat ae ya naun katue, kop tombo, letang kamping sebora bapa agu ceki. Tiba le korban te ho kole ya tuak. Sina cek keta tu. Sina cek keta hitu lonto keta. Lome, lome lonto. Lonto leo, gitu. Lani inti taung. Inti taung. Ai boto doong tombon hia tadi. Ya. Berarti hitu kele kut tiba kun gol ya, tongka, tiba ya, kut tiba liha tongka len, ga tombon liha hitu ga. Apa acara apa hitu? Ai, kami keta hitu, keta hitu Pa Jomel de protokol adat. Iya, iya. Protokol adat hitu apa istilahn bahasa Indonesian? Jadi, ada tukang veva, eh? Iya. Hiat veva ho, ite. Toe, ai pun saken taung kole bae veva ho. Oh, iya, iya. Mereka ne punggop kami tu aho dite, lali le bae pas te sapu. Bae keta tau, manga daku daat ne kole ya tombo kari ho. Ai zaman ho ata tu, daat kole pia tenga kari ho. Ya. Harus bae taung artin kole tombo teng kari ho. Lonto apa dite lonto? Oh. Nah, deme lonto doh ke, den tombo lonto doh dite lani le hitu lani le ho. Lihat jelaskan tujuan acara. Tujuan acara. Comong tara manga lonto torok. Lonto kiri. Agu betuan, agu apa rajan tara manga lonto cama. Hia te, oh, hia te bilang kali hia, bisa raja di hati, ya tae boleh karir ya. Oh, gitu. Dasar, itu dasar bo dia. Oh. Bilang di hati, oh. Bisa raja di hata politik karir. Ku bilang hal na udah nanya. Tapi pas liha ya lima tongka. Makin bembang itu. Ni ayah takut gabung. Oh. Itu ya te. Harus selalu manga te rangkum diha. Manga rangkum. Nah, contohn ne tong tete adat Manggarai dite ho. Atang ce rangkum tu, Om Ben. Deme cok, ceken dohkek. Deme cokong dohkek. Caro dion keta hiat pokok dohkek. Deme puli caro hiat dohkek, hiat pokok ga. Caro bilik agu kilo. One mai kilo mese hitu ga. One mai ase kae situ ga. Puli hitu ga, itu puas ke bete kurmo. Telu ga. Puli hitu ga, kelompok pat. Anak wina, lima, pang agung, enam, pitu le anak rona. Oh. Itu sekali. Co anak rona selalu terakhir ya, kong? Terakhir keta ya. Apa alasan? Tara terakhir hia, co tara harus selalu terakhir anak rona? Tara terakhir hia lite apa menteri ga. Ai anak rona me hia. Hia tau staan ngasang darap ngaji ga. Ngaji terakhir keta hitu ga. Hia keta latan darap, condar kolang. Papi diha. Papi de anak rona. Sehingga hitu lite ga raja lancung diha, hitu tulis keta di buku. Coba lintong lancung diha. Bisa langsing balik. Tergantung dua kali lipat. Iya. Ayo dengan gitu loh, harus meca kole sua. Gitu. Oh, hitu rukun, eh? Hitu rukun, eh. Selama alasan, co harus wali song kali lipat diha. Ai baca hitu gue, tegi ngaji sio. Oh. Ai dukun ngaji sio. Oh. Iya, keta kut pande pengge ya. Walaupun ase kae pang agu ngaung, hiat jaga golo. Oh, ai situ sata mese. Contoh ase kae peti kurma, seko menggo, da ase kae peti kurma, so de mete naheng sing, mete naheng sing, ai manga kole pokon, tama neka murah di. Ah, iya, ngaji tau. Oh, iya, iya, iya. Ai hitu gunan buat adat ite, hitu tara toe kita ngance lego dite kaka tuak ho. Nah, kome benang ne hone ia le pemerintah dite kaka tuak ho Manggarai toe ngancing. Karena hitu. Toe ngancing kat macam ne hami holite ite. Cuma buka contoh, lesa dio. Cuma bupati kame curu pake tuak. Cai cing. Hitu rukun hitu. Rukun adat Manggarai ite. Nah, sehingga toe ngancing kut benang ngasang kaka tuak ho le pemerintah. Agu adat ite. Jadi, ya, apa ngasang, bahan kuta apa? Iya. Kuta loreng apa? Loreng tombo. Loreng tombo. Sehingga mangan goet tombo lorong botol. Tura lorong, loreng. Nah, jadi ya. Tura loreng ko lorong? Deme goet dia mangan go one pon goet tombo data tua ko ite. Iya, iya. Tura lani le tuak tombo lepat botol. Oh, nah, iya. Cocok, cocok. Nah, hitu si, tura lani le tura le tuak hitu, tombo nelo botol. Manga data iwon ga. One lo botol ko lami tombo le bongkok tura le tuak. Tombo bongkok. Ai bongkok dise manga bongkok, bongkok tuak. Hitu ngoro bo hio bo. Menarik. Terima kasih banyak. Iya. Pak Didi, ya, Bu, ya, Om Ben. Kemudian, cala ngance ngko ya secara singkat itu ya, tombo ngko pa ya. Pung one mai, mangas acara, ngasang-ngasang acara, pung one mai tuka de ende. Kemudian pas cai pe'ang ga, kemudian pas ke kuta we'e kole apa ngasang. Manga tangus acara si. Mori. Apa manga tangus acara si. One tuka, one tuka de ende manusia, manga kole acara hitu. Ai, boleh, boleh ya, tuka hitu, hitu, manga. Aya, permisi dite, eme data lau tana Jawa hitu ya, manga eme 7 bulan ga, manga kole acara hitu. Ah, hitu coba manga di data, oh. Manga di data, manga. Eme istilahnya cikop hitu, ah, cikop leas, apa? Deme cikop leas, lite Pak Menteri kan. Iya. Misalnya kacek konsio. Iya, iya, iya. Oh, deme cek konsio hitu. Oh. Ah, hitu sebenarnya ga cikop leas. Oh. Cikop leas hitu. Oh, acara hitu berhubungan dengan apa? Dengan apa ya? One tuka hitu? Oh, tuka, tuka punga gubangkan manusia. Ah, iya. Hubungan darah hitu da. Oh. Ai cikop. Cikop. Ya. Hitu manga cikop leas. Kerugian kole ya. Konco nen cikop. Cikop. Kuta tombo boto nga cukunungan gerle. Boto cukunungang, boto grolon, cukunungang, agu grolon, gerlen. Gerlen. Hitu mangan tombo ata cikop leas hitu. Kut tihong kole ngasang tuka de ende. Ah. Kut tihong kole. Tihong kole. Tihong. Tihong. Apa lebih ini? Muli ko tihong. Oh iya, apa lebih ini? Acara. Ai, bos hitu te tergantung one mai ya. Ah. Ngance diha. Oh. Sing manuk ca bakok, cepa, oh, bale. Oh, oh, hitu nah. Oh, toe ma, ada mah, oh, patok hitu. Yang penting kayak ini kan ini kali. Ini, ini. Hitu kat, hitu kat. Ini kan ini agu mokang. Ah. Ai ngance mokang kalau tergantung, oh, iya, ise. Oh. Pikir dise. Ai tergantung sa ata poli bae pande dise. Oh, benar, kembali le hitu, penjelasan hitu, lite la rincan bo Om Ben ga jadi eme hitu eta mai. Jadi pande ya hitu. Iya. Tungku fase vunu hitu. Iya. Lurang fase vunu, wawa na anak. Wawa na. Dorong hitu. Sedangkan ne hiat nggo bo dite te nggoro ga. Eme agu data iwon hiat nggo ga. Mese menjadi keta manusia lite ga. Cai de bolo ca hia ga toe ma loas na loas nai. Toe manga pauna rebong pa. Mai ata ibon ga pande haeng nai. Haeng nai lem co, co maksud pande haeng nai dite. Iya. Tombo haeng nai ho'o, istilah data tua danong. Landing le paur bong hia bolo ca. Cai. Poli hitu hia bale kole ten Mori agu Ngaran. Oh. Nah, toe ngance situ rasa apa da. Toe ngance pande haeng nai situ. Situ kali ga kelas-kelas, oh, one langsung agu cikop leas. Cai wa langsung apa? Hah? Wa, langsung cai apa? Langsung, toe manga, hah? Apa? Toe ngance pande apa? Deme siu toe ma paur bong du cain hia. Toe ngance pande haeng nai. Oh. Ai istilah data tua eme de pande haeng nai ho'o. Tara pande haeng nai. Le paur bong hia ce tana lino. Haeng nai le manga rebong hitu ni hia, toe manga anak data haeng nai. Oh. Deme toe paur bong hia, hanya, oh, istilah tua hiat nggo. Tama toe gambar hia ce tana lino. Leki nai. Oh, toe ma perlu panden. Toe ma hitu asal, perlu, oh, panden, ah, apa hio bo. Eme cai agu retang hia ga, deme cai, cai. Ca sua jam hitu. Ah. Hitu poa. Ah, oh. Hitu sata perlu haeng nai. Ah, terima kasih banyak, Om Ben. Ah, hitu perlu bae pecing kole apa, saya ada bon asi. Lite ga. Pande, asal pande. Wih, hitu tujuan haeng nai. Haeng nai ho'o le manga paur bong hia ce tana lino. Hitu istilah data tua hiat nggo ga. Pande lebe haeng nai lagi. Oh. Hitu, sita hitu istilah lanca, hitu, sa meka weru situ. Begitu. Nganceng adat lengkap keta hia, sampe kelas kole. Misalnya minggu suta, misalnya, ca soal sospi. Tergantung hitu te ga. Ah. Eme hitu ga nganceng one kat ga cikop leas hio bo. Oh, cikop. Ah. Ah, kut sehat kole ende. Oh, cikop leas, acara cikop leas. Ah, iya, nganceng, lain sua ka carong hitu ga. Ah. Ada bokong, cikop leas. Luar biasa menarik.